What? Jesus! Leo! What? Wait! Nigga Leo! It's okay. You are gonna want to tell you. Say, wait. Ni kpa yô. Man u lu hana? Ya wan tsa ka ni kwe bi hegen ne, u fa kwagh môm, tar ne go ne ka management ga, ka managing. Ka nyi u eren hegen ne? Te ne ga mzem go, ka tom zo ka ti ku wa bagu ka kon ten yen jira. Mzembi. So ga ka mzem go yô ten. Hi. Leo, mo ne mo ka fa go. Wait. It's okay. Mo m ngu hen Bini. Bini ne ga, Bini mo wana wana wo ran shi. That's be va. Okay. Tom be company hi go, Chinese company. Kwagh u ve hen la, ka me hide ken ijime kpa, di bi hen shi ma ungwa ga. Ni mara fi ma bo de. Een, ka mi lu we a, me wase u. Kwagh ne doom. U fatyô u zan Bini? Bini. U mo zan Bini? Fatyô, mo kwagh ne doom kpôô kpôô. Kwagh u lu môm yô, u keren mbayev kasev, mba doon kasev nahan yô. Mba ve hia anyom 14 nahan, shin 17 nahan. U môm, utar, unyiin nahan. M za nan de tom ve Chinese. Saa shi ungwa ase kwagh. M fa China ga, nahan u za nam tom u China? U fa Chinese ga? Een. De zer iyol ga. Okay. Mo, kwagh la yô. U ungwa ga? Ne ku chiri nyoru mashi. Ti wan. Kwagh la kpa u fa kwagh, u fa China yesi hina. Mo no ga we u ungwa ga? Kai, kwagh ne doom. Kwagh ne doom, mo da ma bo kyam se ten ishima tsô je ga, ka we ye. Nahan kpa kwagh u lu môm yô. Va. De ye gbudi ne ungwa er m yem ne ve de shin la ga. Sha ci u kwagh ne m soo wasen we, ka pasen nan ka kwagh yô u lu môm. Ye de we mo la. M soo wasen we, u ungwa ga? Een. Een, de zer iyol ga. Wow. Leo Leo. Tam kwagh ne u kaa u fa. Mind you, de kaan mo Leo Leo ga. Hingir m ngu Leo Money. Leo Money. Spending. Leo Money Spending. Ungwa. M gba Bini. M gba Bini o. Wee, ne Leo nyen nyen ne. M gba Bini, a mo za Bini la. Ne Leo o, ne mo ho na kone tawi ne ko ne ko ka mo ne. Ne kwagh. Ka Leo te te ko nya nyo tse kpa. Nguashima. Er nan ve u tema tema hen la? Masabu ye. Usabu. U due shin tembe ga? Ya ngu nyi u ya ga. M ngu nengen shighe wam. Sabu ka Lahadi u been la u nenge shighe wou ye. Man shi nyian shi u nenge shighe wou, u nyian ne ka u nyi? Kwagh gbam ga, wea soo ga nenge shighe wou kwa 20. Nahan fa wer, aluer ijen va kôr u ga, u ya shighe wou. Ijen ia va kôr u ga, u ya shighe wou. Shighe wam, shighe wam. A hôr tsa ahuma. Mough yem ken ijiir igen, tema shighe wou la. Yem, za tema shighe wou la ker la. Shighe wam. Ijen ia kôr u tsô, ya shighe wou. U ve ni er nena? M sugh u. U nenge ne, u fa, u bee m umbur Leo u a lu yan a lu ve se kahan je do, se hura kwagh, se zan ve na ne ga? Leo nyen va tanya hegen ne. I de kpiligh we iyol ga. Leo nyen nyen ne. Akondo nyen Leo hua, kwa ikpe nyen Leo kôr tseegh, se tee ga, shi ma kuma kese mzungu 15. Leo nyen nam dubu nan la, 20. Ka ken inyaregh ki nyen dubu dubu m za yam riga ne shi mtende bira ne m zer yô. U ne di u nenge ne wan la wan la we nyare. U nenge Leo je ga. Ka u yila wer Leo hegen ga benda we ga. Tina, Leo money spending. Me Leo ngi u nya hegen. Na nenge or mo ye ga. So yô, ne yem ve shin Bini. Una wase. Za injira ko ko chuku. Bini o. Na ku mba ma wa lu je la. Ko Bini yô. Na u za Bini vi wa. Tô. Na wa yô se ba yem Bini. Be mi u zua a injira u za ne ma yô ka lu ga. U ko ne u se ba han ya wa ka lu ga. Acha. Or yen u de kpen u ten zamba ityô ya vihi we. Ne de ka na po yem ne ka po yam ma wo ne ba buda. A ko va shi ne ka kwagh mo mo ne ba ko ga. Ma nyuma no ma ken jime ko kimi ve kimi mata. O ne de kwagh la. Mo ye ko se le mo kpa m fa je la. Ba mo ka mo tsan de mo ten sha chuga na se ke ko gane. Leo a wase se na yem shin Bini a wase tom pe se zua a nyare. Nan kwagh ne nahan ko se za manta ga nahan ne se. Leo, kwagh la ka kwagh u manta ga, kwagh u manta ga, u ungwa je, ka kwagh ga. Be mi un bu Shidoo. Shidoo ma a ma lu ya hen won kwagh mi ne. Shidoo ga ka ki je la. Leo, ka hen je la Leo. Mi ye gen je mi la ke mba gen mba la se ha wen la se yem. Kwagh ga, no ze o su ma yô ungwa ga. Hen akaa a mo ôron u. A wase u. Leo, my guy. The Leo, my guy. Wetin happen now? Hey, m zamber we, ungwa, m zamber we. Ka nyi mbia ashe kenger we la? Ka nyi i er? A wa za kpa u yan, a u yan alone, a na u shie ko nya yô ga. Wa, calm down. U yan. Gbashi mi ka nyo nahan ga. O wa nenge mi la m zua. Mo zua wa ikyambi mimi mba la. Ya mo ôr ya ga. Zua kwase wa nahan. Yawa. Oya, oya. Ah, kporin tua. Uhwa. Kamba hen. Mo ngu Sunday sa una enyi ni cross. Na we kaa u soo crossing kila la, u soo me na u nyi? U yemen ken won. O wa won ku wo wa. Aha, kwagh ne u ôr mo cii ya. Ka u ôr mi. Ashanti baby. Yes. U yemen ken won la ga. Me na u 50,000 CFA. U langa gbenda doo ga na. Nenge. Mo hen before u nyôr Badagry ya, ka u nenge police, security ha gbenda tse, police or civil defence or volunteers or anything ve ha gbenda po. Wala wala. Kpa ka ti ze yô ga. Mo je ga. Ngu we a connect gbenda, ka gbenda mnger. We nyôr shin mnger. We yem we tu. We nyôr. Wa, mo fa kwagh la ga, kwagh u ôron cii mo fa ga. Na mo ngu ze ga, kwagh u ôron u nan la ga, ka kwagh ga, mo ngu okay for kwagh la. 250,000 naira. Ga ne kwagh la bee. Ko ne go nam je la, mo ngu zan yô ga. Asha mo na. Wa mo mi. Ashanti baby. Ashanti baby. Eh, for me baby. Wa na ga na u kwagh la. Za yô ga. Thank you. Su, u nder nyi na? U ngu je me hana fele fele? M ngu zan hen Lida, m za hen Zaki, m za ôr kwagh u zan mo iyol yô. Ka wan wam u kwase doo. M za ha manta, m nenge a na ga, m taver angahar, m za pine hemen u manta, m zua a wan ga, m za ha Zaki m kaa, mo me za, me za ôr Lida ye. Ka kwagh u zan mo iyol je la. Ngu we ka kwagh u zan mo iyol je la, nyen m tindi Ember kasua. Ember yem hide ga seem, m ker Ember m zua a mi ga. Ka hen Lida m za m lu hiden nahan ye. Mo me kaa me za me za ôr Zaki. M ker wan ne ha ijiir mba aboki na cica m zua a wan ne ga. Ma kwagh jijingi mi vese nya hen tar ne ne. Nôngo van a Lida ngu shimi ga. Ngu shimi, u mo Zaki ngu shimi ni. Ngu shimi. Mo ya, wan a saam hen tar ne ga, m ya u kwagh ga. Mo me kpe ve ve, wan a saam ga. Saam. Dem za hen Zaki di timbi mo shi. Dem nyôr hen Lida. Kana bumo, shikana tu, e yu a do dio. U bomba sema ya ku gagande, talugbe agba yo. Kana bumo, shi kana tu, e yu a do dio. Lida, m yila u hana ka. Ayange a kar je me kpo a. M ngu receive call mba gande mo. Kwase ne kera yilan, er wan u nan za manta, hide ga. Ugen yem kasua, hide ga. Ugen za, a due u ikie, hide ga. Angôr asev ve gbe saan hen tar ne tsô. Man fa kwagh u zan hemen ga. Gadia me de mfyakeghem yila u. Va wasem mhen, kwagh u zan hemen hen tar ne ve lu kwagh. Angôr asev kera lu a lu hen via ne ga. Man hemban vihin je a ka hii ha anyom 14, 15. Nahan m yila u me va ya va wasem se hen kwagh sha kwagh ne. Kwagh u lu ôron ne zuam sha kwagh. Nenge nyen aikighe m tema. Kwase ugen va due va zwa, kwase ne lu vaan zive, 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 zive. Ve kwagh ya ka nyi? Kwase ne lu va tsô, va gba hi shi ya gba kputa. Ve kwase ka nyi ere? Une un tindi wan na, a za yam kwagh sha par hide va ya, va na un ya. Wan kwase yem a, wan kwase hide ga. Can you imagine? Me higeri wase ne. Oho. Ve ka sha mi. A tô va za ya i kaa na er nyi? Una un mough, un tôô un za hi pe un tindi wan kwase la a za la. Shi i lumun a na er nyi, wan kwase va yam kwagh hen ne. Kwagh u la de wene ka mough hi pe yam kwagh hide va hi ya ne. Ma wan kwase saa. Kai. Wa ku se u nyôr anyom kin u ga yô. Me higeri wase ne. Kpa m lu kaan me tôô, me va ikua we tsô me va ôr u me ka kwagh wou je ne. Maa kôr wou va nyôr. U kar a mo, u kar a mo, u kar a kar. M vii she ga, m kaa maa shi we kwagh shi u lu ôron angin ye. Leader, nenge. Kwagh u zan hemen higere hen ne. We kpa u fa kwagh sha mi ga. Mo Gordons kpa m fa kwagh sha mi ga ne. A gba pe kwagh la una kighir. Nenge. Kwagh la una kighir, leader. Gordons. Nenge. Or mban. Hanma or nan lu ha zungu man ya nan vili shi tswaan. Or mba njija mosquito, unu a lu shin kpe shin ker la. Leader wou, leader wou a lu shin kpe shin la. Pe wa mo nyôr ha igogo her la. Very good. Or ve nôngo, ve fa pe kwagh la lu van la, ve vili shi tswaan. Hanma or nan vili shi tswaan. Gaga, m lu memen ga. Zaki hanma shi ka shi yilan mo. Leader. A lu er we higeri ne, man ambaakaa ne nga zan hemen ma u ngu fan kwagh sha mi ga yô, ka ma iwua i va nyôr hi community ne i lu gbehen, ve we u fa iwua la ga. Taver mo, taver mo. A gba pe iwua la a ta i koo. Nahan ga. Gba pe ta i koo, leader. Gordons, nenge. Bajuli. Mba ka se ka ve zende ve ve se hen Bajuli. Yes. Yeah. Mba ka ve jiu kana va gba tsôndo, mba ka ve kôr ve wa iko. Gba ve lu ishe ase. Ve lu tôvon sha ji ne. Ve lu nan se information. So, amba Juli ungwa ga. Amba Juli. Ve lu kwagh sha mi. Ko ni di nyale chi ya, de ze iyol ga me. Leader, kwagh ne va kande kwagh u nya. A gba pe se bee iwua i nyôr higere ne lu gbehen ve fa kwagh sha mi ga la. A gba pe se bee iwua la. Doki, ne va zan a kpa kon kon ha ne di kon zenda ne. What do be? Mayam chi yo. Mpa me igera le wasu lu kre fe ke sha paswa ko we ngwe ngwe lu mba ti hele. Ma ile wa wa sinega dole te lu mu deri peri gben. Alumu deru ne kure ngô can ye ga. Master pasi saga na ne va yem Bini ni za er kwagh hin Bini. Mwa ya ngu za chu lio ka se va yem school za er tom ve China. China. Ka ngu China. Da ni la ke na ve ungwa. China. Ele na ve ungwa kwagh la. Ni na ga China. Ana. Ka su ye, ka ne yi wa mo. Ka bi me kwagh. U soo cha ne ya no ya ka hi. Ape u ve shi la ka shin jem, i ya tselu u ba. Pe u ve shi la ka shin jem, i ya tselu u ba. Te u keren ulun, ulun ka gba undu ku kwaka. Isha. Hanma kwagh ngu ready now. My cousin mbia suppose ma lu tar. But mwa ngu misbehaving, so ku wa. But wa ma ba hin park ku ve. Mama, u kera trust mo ga. Leo, money spending. Mama, de, mama. Zayol zua mi hen ya ga. De ze iyol ga. Mo m handle hanma kwagh. Nahan za yô ya fund my account. Tindi me transport weekly account. Kper je u nenge ve hin Bini. No, no, mo ve ko vira le hin jira na. U nenge ve doo ka so ya ga. Mama. Hey, thank you, ma. Hingo, hingo je, somebody in park. Pe u ve shi la ka shin jem, i ya tselu u ba. Hey! Agent Frank, understanding ga why na ve park a gba lun so dry yum nahan a. Satom ngu lon ga. They call week ne je ka pe lu je na. Ne ki. Ni a ja, nenge. Tongulu ne lu ka sa ba, ni a chika record yila lu je na. Kwagh mo u zan ha ka sa. Tsambu as a whole chairman kan va hin park man zua na zua ko, zua na zua mi, u yemen ne yemen mi kpa ga. Driver ugen u yilan wan ye Tsambu ne. A drop kwagh nyian je ka. Sango wa ga. A ve moto na ve la, kwagh mo monitor na wo. Wo wa moto nyian ga ga. Ke mo ngo ho nyale ka sa. Vele shesha na. Ka hama ba i ka se vitile ke la la. Saa ka a anti ve yô. Mba kaa saa ka anti ve una yem a ve Abuja. Mba i kasev mba lu cuku cuku nahan, mba ve yem ape. Yila ugen la va, ngula u lu ker la la. Ôron we, mo ka me va. U pande nyi na? Ti ye ka ana? Ti ya ka se. Mba i kasev mba ve lu a ve a wo la, ka anmgbianev ou wee? Ku ya ga kpa ka ji no se mo se. Mama ve ai ti wo se. Nahan ka han i lu yemen a ne? Yô ngu yemen a se shin Bini, wan u ngô nan gen ne. Shin Bini? U za makeranta, u bee makeranta? M zan ki nongo mo. Ma m da ni wan kera zwa nyen ki shie ki se. Ba ka ve se ku ne za ve se ni wa se ma ta. Se ku ma ta chi ve. Yem, ka kwagh ga, yem. Ape u ve shi la ka shin je. Kai, u da eren nyi ker la? U nyi u da eren, nyi pa nahan ker la? A yila u da eren nyi? U ngu zan u ôron mo? M soo ga, m soo ga, ne ungwa kwagh u m ôr ne. Nenge, ne lu hen ne ga. Aluer or nan yila ne nan pine ne pe ne za ga, de ôron nen nan ga. De ôron pe u zan yô. U ngu ungwan nena? M kera soo pe tingir me nenge ne kua ha shi akongo ga. Tile nen hen ijiir i môm, aluer nan yila ne ya ga. Or de zan ga. Or a pine ne kwagh, de ôron nan kwagh ga. Ne ungwa kwagh u m ôr a ven ne. M soo ga, san san nahan ne. U ngu hana? Va shin park wam hen hegen hegen, va hegen hegen, de ngôôr ga. There's an issue. Va hegen, m ngu keghen we. De u keren ulun, Eje. Ulun ka gba undu ku kwaka mo je. De u keren ulun, ulun ka gba undu ku kwaka mo je. Shima kwe bundo wume, Ishima nyia nyia na zakula ga, ishinye. Yô, yam. U za a mba i kasev mban hana? Ônov mba ana? Wa pine mo kwagh pa m ta ne mba i kasev ve. M ngu pinen we for the last time. U za a mba i kasev mban hana? Wo mba yilan ye ana? Dida ma una ya ma mtsuwa wangu asene sa. Hey, ga. Godons, de, de, de. Nenge. M ngu pinen we for the last time. U za a mba i kasev mban hana? Business wou a mba i kasev mban ka nyi kwagh? Ngu a kwagh lu a kwagh a mba i kasev mban ya. Godons. Kôr kwase ne. Au ne. Kwa mba cuku nyi kwagh. A kwagh ya wa. Teso. Kai, yô a kwagh a mba i kasev mban. Kali. Una wa wa ne. Kali da tuwa na o chiwi yo. Hinge ma tsuwa sambe hin twan twan. U kaa mo na na kuta na hegen ne go. Ka na kuta o tsa kwagh ma na. Godons. Arrest kwase ne, arrest un. Kana bumo. Shikana tu eyuwe dodio, u bomba sema ya ku gagande, talugbe agba yo. Kana bumo, shikana tu e tsa dodio. U bomba sema ya ku gagande, talugbe agba yo. Chair, u yila se hen, a man se mough man se da kporo kporo kwagh ne cii se va a mi ye. Ngu tom wase je la, ga ze? Nahan ôr a vese yô, kanyi i lu zan iyol yô? The last meeting u yange se er vea ven la. Yange se zua sha mi, sha mi yô, mbayev mba i kasev mba cuku cuku mban ne, mba i lu yemen a mi Benin, da yemen a mi Ghana, Togo, Mali man Nigeria la. Aluer mba la va shin park yô, se kôr. Nahan m va shin park, m ngu va pinen ye. Ali ngu hoo sha ndi nan mo nyian yô. M ngu lamen mo vea ortom wam shin, nahan m gema nenge sha, m nenge mba i kasev mba tile vea kwase ne. Nahan m tindi AJ mer da yila u vesen ne va. Da van yô, kaa wener, ngô yam ne, lu yemen a ve. Te yin mgô yô, gam mgô yô hanma tati. Kpa na ti zwa her wa, ka i kor zan we iyol. Ka sha mi m nenge a kwase ne. M nenge nan tile vea kwase ne. Man a fa, u fa Paulu ne je kpa. Mbayev kasev mba tile vea kwase ne. Nenge ve tôkô zwa. Ye ngu yemen a ve shin la. M tôô kor, m ta ikyenge, m yila ne ye. M sugh ngô ga, m sugh chair. Kana bumo, shikana tu. Hello, madam. Va ha office wam, va fele, de vihin shighe ga. Ya ku gagande, talugbe agba yo. Hello. Madam, va, va vea kwase ior kombo. Va nen fele fele, madam, de pinen mo kwagh, va. Ka ijimi. Aya. Kwase ne ôr a ve ne nyi ve, ve dun u lu yemen. Ao, ao, mo ye ku nan. Ye him ya mo m zua inyaregh shi ne da wase ku ngô ne wan igba wan. Ityough ki henen mo, mo teen bia. Shi ne wase Marta. Una da wan ne Marta hana, ne da er ityough hana. Ka ne lu ne gba wan mbamaren ne kuru za iyol tsô. Aji gbing fa ne a saa shin Bini ne da ter wan kua bia ye. Kwase u inya ki ngu a bia par u hen. Ka se da ma hen ikie se maa. Se maa hera. Se maa hen, hama shi ka da tuma hen ikie ne. Ka hen Bini jo ne da ne ityough ki ne maa kwagh ne u teen ne inyaregh ye. Leader. Ma u pine kasev mba ne ne. Enga. Ma u pine ve. A chu kasev mba ne u lan ga. Ka i lu nahan, ka ve shenge ne, ka ve kaa mba wan ma due da ke kwagh la na ngôm ya. Enga. Na a lu ve a namba i mba ya lu yem zende kpa u fa ga. Na pine ve. Madam, ka ne ne namba i mba ya mo bi yem Bini ye. Hana, ya tindi u me da ya iwe. A va na me wan. Ya za de ga zan zan nyian yam sa je. Can you imagine? Kpena yam dem kara yem va mba taha we. Mo ne tum hene ne pino. Ba mba u tuma hen uhar ne. Ye lu hia fele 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 nahan cia ya ve ndile ka mnyem a tiu nahan. Ya me be be hia e ka mnyem a tiu fele fele nahan kwa bu. Kwa kwa. U pine wan Kachukwu ne ka ha Marta. Ungwa a doo hingir ve. M ungwa. Ve wange we ve ga. Cia ma ni da zua ve kaha. No, ngwa de ngwa ka tongo se. Ngwa. Nahan a kwase u lu a mbayev je. So kwa tene lu me wa. U tôô wan wou da. U ne ba wa no. So mba eren hen nahan ga. Wa no mo mo. Hen nahan ga. Wa no mo mo. Jini ka ne ga o. Ni fa koso mba yo na ve. Bisa je ne lu ve sha ke ga. Lu ka na lu ha ke bi kwase ne. Tile nen, tile nen. Tile nen, tile nen. Tile nen. Sisi er hen nahan ga, de mba gbidye ne u hen office wam ga. Mo na ne mbayev ne yem a mi, ne mba wan ga. Kpa fa nen kper a 10. Ne va a ve ha council. Ha ci u tor kpa kwagh gbon ha case ne tsembelee. Ne mba wan. Kper a 10 na ne va late ga. Ne ungwa. Ka kôr mbayev ne yem ne ne mi. Ka va tôô kwagh u a we yem a mi. Kura kwagh u a we. Ani ya ve shi ma sha mba er ne. Ka ne kuma mba ne ha. Ya nga ha ta ya va ngor. Wane, wane, ka bo di. Wa wa sa, wa wa sa. Na kper ya va nen ha council. A ci u tor soo u nengen a ve ne. Kua mbayev ne cii. Zi yen nen, zi ya can agbenda de, ni na ôr iyol ne mo. Ko ati si su da ba. Si ko je mama vo Yesu. Wo ka dingi na sogun. Ape u ve shi la ka shi jem, i ya tseren u gba va. Ala se icia. Yes. M sugh. Yes, sir, my brother. Se yila we u va hen nahan, u se va na u ishughun, a tom u nyen u er vese la. Yes. Nyen u yila se shi se ka se kar fele. Hi. Ye na. Se yila u kar fele, u yila se se kar fele. Man shi se da kombor kwase la. Se za se ngohol mbayev, mbase mba ve yem ve da kohol mbamaren vev. Na u er ka tom u injaa. Ka se mba hen se sugh u. Shin er kwagh a gba u a vese yô, u yila se ka shi se er nyi? Se va a va. Na m sugh gbing. Leader, m sugh ne. Ka se se sôr ijiir ye se yem tsembelee. Man a lu se fatyô u sôron ijiir ga, kape akaa a lu zan se iyol hegen ne gbem je ne. U nenge park wam la a lu her la, leader, ka u se nenge kwagh hen ijiir la kpôr kpôr. Kwagh ka a va hen park la kpôr kpôr. Mbagenev ka ve de zan zan, ken mba ahwa 10, 11 u yemen 12 ne. Ve da va a mbayev kasev mba vior vior mban ne ne. Mbayev kasev mban ne ne, ka i va due a ve hen, ma i yem, i yem Bini, a de nyôron Bini a, i yem Mali, Togo, Burkina Faso, Italy, ka ijiir u kuran mbayev mban yemen a mi je na. Na park ngu ne ne kwagh ngu hen ijiir ne kpôr kpôr. A lu se sôr ga yô, kape keep on u yemen a mbayev kasev asev mba ken won gbem je la. M sugh ne gbem sha i nyen nyen ngila je ne kpa i nyen nyen ne ngôôr ga. Ke be ga ne nyen ne a miniti mo nyen a. Nyen ne kar akaa kwa môm nahan. Tom wase je la ga ze. Tom wase. Shisha tom u tyô. Ne tom u eren shin park wam ne ka zan zan gbekeke. Wa ye ga cia. Honorable leader. Na ye na. Wen u tuma kera. Imo anane kwa ma ha 50,000. Okay. Tini me dubu diri. Imo mwane nja ha 50,000. Hey! Kwa va ve. Okay. Dem pose kwangu. Só tende keme kemo. Ma ko tuma na tuma bishi hidi. Leader. Shimbia wala na ngui tare je kwa. Tawe mwega. Yô mane ne timo soo wele. Mane ga. Da wa kya van. No, da va kya oga. Va kya. Da kya. Ba 50,000 la ya. Oda, oda. Kwa mara va mi panjare ya itambe. Kana bumo, shikana tu e yu a dodio. U bomba sema ya ku gagande, talugbe a gba yu. Kana bumo, shikana tu e tsa dodio. U bomba sema ya ku gagande, talugbe a gba yu. Kana bumo, shikana tu e yu a dodio. U bomba sema ya ku gagande, talugbe a gba yu. Wan agbede ko, kwa e tsa agbede, agbede mo teren we mi u ze o. Ve a kpa ngôngo na sha kpishi. Wan wam o. Ta kure kure nyama zera duwe bo duwe mo kya ja to gyo kpe gbo kpiro gbo gbo yan kyo gba yanga to mba e nyu kungu a bem bem ka ku a gbang gbang ko. Wele gida ma ko la gida ma la gida tong ma bia toron to bi ma lu bi ma bi ma shiro ko bi ma ba kyo ma kyo gbang ku a se kyo gbang ku a ken ma na ken. Va nen ne se mi. Hanma or wen a na jighjigh ye, ka ce i nan a nda hondo ye ga. Pe u ve shi la ka shin jem, i ya tse lu u gba va. Kôr. Ma. Ma. Na un kpaa ma. Ngwa. Nahan ver nen ase ato sha kwagh m lu ôron ne ne. Mo ashe atyô, m tsa i tar u Bini ne, ka anyom 15 je ne. Shi kwagh ne va er hen ne, ne tôô ka ibumun. Er iyange ne ngun u tar wen ne va hen tar u Bini ne nahan, kwase ne u a va a ven hen ne ne, gba pe or môm môm nana nyôngoso, nan yem hen iyol nan, a ôron un ishigh ga. Saa ka un keng keng, una na ne ian i hiden yemen ye. Kpa aluer nahan ga, mo u erem hen wou, u kighir u mough we u yem, fan kwagh a mi ga je, ka hiin awambe duen we ker a nan, zan zan a kighir ishigh. Ugen yô, er u eren hen, u ôron ngô u kighir u mough we u yem la je, or u hemba soon nan, i tsombor wou, nan lu hange hange la, ku nan kpe kpe. U masetyô yô, er u eren hen, u yemen wundu un, u ôron ga, i lu eren nonyan ga la, er u kighir u mough la je, hiin yô ihundugh, u hunde zan zan ken ayange a uma wou, aluer we kpe ga, kpa u war ga. Kana bumo, Leader. Hold on. Ôhô ne soo lam ga nahan. A gba kpishi tese un kwagh ne la. Now, Benue ve. U lam shin u lam ga. Mo ngu ready u lam hegen ne. Ka sha mi. U lam ga. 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 Lam se mba ken. U fese lu a map u ya. U ne fatyô u fan ga. Don't worry, don't worry. Doo zan u lu to, ka nyi kwagh jim? Hello, Mosquito. Ne mba gbem, ne mba yemen ga. Ne za nen hen iyou Shanti. Aluer ne nyôr hen iyou Shanti yô, make sure ne tôô check de ya la. Shi call ne mama na la. Yem za ver nen pe mama za ve lu la. Yem ne kwa za ver ne la. Yes. Saa lu mo ko ga. E ne ko mo me la che eri ne na. Okay. Ne me yila we ga. Just wait for my instruction. Uko mo numene mi je ka. Ida kwa ngwe ngwe, ida kwa kwa. A fa kwagh shunga na. U la ni je, shi za hemen. Shi za kure kera shi hide he ga. Okay, u la ni je ga. Za hemen. Sando vi o shi yo. Ka wan ugen ne a connect mo in business ne ye. Ka u ngu hen mba yilan un Elio. Tina Elio a ta gbinga nahan. A kehe kuma kuma ngu a tyeshi gbe. Ka un a tesem business ne ye, a tôô mbayev kasev mba. M yem a mi, m da na kasev mba a Bini. Ku da na na shi ku da teve. A te te ga. Shi zwa hera. U hira yemen mbayev kasev mba shin Bini. Nge me yem mba ya me lu mbayev kasev 13. Wanda. Ondo wan ma telema. Leader ngu ungwan. Ngu ungwan. Gwe tsuwa mbayev kasev 13. Sisi tsana kule kwa ba sa se hene. Bi ula zan u zan we gwe che shin gbe ma. Ata ga nahan. Papa. Leader. Dua wala. Tôô foto. Ka hanma la. U mbu je ga u yase tema sha kera ve va declare la. Yase tema ya kwagh cii la. Ka we je la. Va, va, va. Va yô, va, va, go down. Bushima kele yele, duo gene gudaga, Bushima wata, Bushima wa yu igbin. Bushima kele yele, no gene gudaga, Bushima wata, Bushima wa yu igbin. Ungu eya. Ka nyi ko ye vende vuvanga? Ati mo, mo ka fatyô u eren kwagh ne go. Mo ka fatyô ga. Ne u eren nyôr mo igen a ka por a dugh sime ke kwagh kura je ne. Wala, kwagh ve mo je m fa na fatyô u zenden kpaa ga. Mo ka fatyô u eren kwagh ne ga. Wala ngu ganden mo. U ne di u nengen ken a na man ka pe ve na man mba gba va je ne. Mo mba kpe kpe ijir ne go, mo gba me ga me hide me yem ken ya, mo m vôr kwagh ne, me ka fatyô u eren ga, ka a pera ga. Mo ga. Ngu veren u a we nyi? Mo kera fatyô u eren kwagh ne ga. Mo ka mo kera fatyô ga. Apa. Apa, eren kwagh wan u ne ga, mo kera fatyô ga. Mo fatyô va kpen ijir ne ga, mo me hide me yem ken ya. Me hide me yem ken ya. Ai. Ya me fa me ka kwagh ne man m va goo. Anyway, m blame ne ga. Kpa kô m support ne ve ne ya ga. Kwagh ne ka kure kure. Sha ci u ne mba a vande eren ga. U nenge iyange i yange ne va hiihii la. Ka mi ye kuma ne ye tseegh ya. Ye bende ne ye tseegh ga. Kpe na hide huruk kpa kera lu nahan la ga. Ka mi hegen ne nyôr we hen ijir ne, shin ne mba nyôr ga. Ka m lu yen i nyôr iyol ihiar la nahan, m fa mer mnyion ne kera lu ga. Nahan aluer va a gba yô, yem za a jidi nen mnger ma tseen tsembelee, haa nen bar shimi, ta nen shimi tsembelee, ne soo ga a cii nen a cii, wa nen ikondo shin mnger, haa mo u lu cii. Ka mi ne mba ungwan kwagh u m ôron ve yô. Ai. Ati kape eren kwagh wan. Ngu ve ne mba ungwan kwagh u m ôron nô. Eren kwagh wan u la. Ai. Mo vande eren kwagh ne ka yum je se va hii eren kwagh ne ne. Ngu customers mba ve yilan yô, mba van ka hegen ne i kie ne. Oya. Ati mo wa wan ijir ne go. Kape eren kwagh wan u la go. Kwagh ne ka ko sham ga, mo ka kpen ga. Mo ka kwagh ne ka mbo. Boshima wata. Boshima wa yu igbin. Ka mo yem tema vea leader wam. Ipe nyen i va kaa hira la. Ve wan fine bobo ugen ne. Ve da kan er na se kwagh man shi wa se inja dubu deri hira la. Kôr a doo leader wam di doo. Nahan leader kaa er mo va tindi. Mlu wo ve na ngu mi na. Singara ka shi ôr yam u se mba ca igba je. Mkpa ngu hen ga, ka van a va. U ka hana? Ka Bini a lu ye, ka van a va. Bini ze. I wuese je yô, mba shin Bini ka ve tsuwa inyaregh dedoo. M ka lu inyaregh ya ga. A lu inyaregh kpôr kpôr. Ma kwagh ci ka mo m ka eren mo yô. A lu inyaregh. Lo ya mo set ne kpaa ye. M nenge nahan. A lu inyaregh. Ka sha mi so. Nahan leader wam, u fa kwagh u nyen er a je doo leader wam a na di doo. Nahan leader wam kaa un soo u ye ma un connect un man a er un wa business u genen shin Bini. Ka business i nyi nahan na? Ka na business yam offer ka inyaregh ga. Ngba ka kar a ka soldier la. Nahan ma u tesem pe lu ya, ka ma hotel ka a tsan na? Hotel la ngu ve lu yemen je a li kera kile Tochukwu nahan. M fa ka soo ke lun board ga cho ka ve zan un iyol gbing. Okay. So ka lu ken ijir la nahan. Ka a ka doo una ne ve a soo lun sha low key, sha ci yô ve fa ga ve a ju zan ka na un. Yô kwagh di doo nahan. So ne ke hama shin duen ga. So ka lu ya, ku ijiir shon. Na u tesen kpa, di ôron un ga, ungwa. Sha ci leader wan ka un so surprising well. Okay. Sha ci business a, business lu inyaregh di doo ya. Na ndo ôron we, or môm pine un ga kpa. U za u da tesen mo ijiir shon. Enga. I lu kwagh nyar yô, m gba ka soo kaa nahan ya, m tese u. Ve lu kwagh gen ya man ve nda ki mba son ior gba zan hen ijiir i unu la ga. Mbo u suppose fa mo now. Ka kwagh u nyar, ka kwagh u zan iyol ga. Ungwa. Mba shi je mo. Ima u de yo so, zambo u de yo so. Kom shi sha kwe. Mba shi je ti. Omi ne mi yem la go mo va wa ki ya. Mombo. Ye yô, so sa wan wou hia nya se va hen ya, ne ko za mama ya, me se da ma ko ara ye ka o. Ye ke ru ma wou hia ya. Wan gba wo na doo shi mara na kpe ge wo wo hunde. So ne se yô ka wo va hen ya. Mhen wou chi ku va ke ya do mama wou ya. Na m zamber we cuku de yô, so mo ko hia hia u va hunde ge mama wou ne kpe. Ka or mo se, ka we yen la u na sa shin, ka wo lu hen ke ya da, mama wou ko yô soro. Mba shi je mo. Kom shi sha kwere, mba shi je ti. De yô so. Blessing, ka nyi kwagh ne va tema hen ne lu eren? Ka nyi kwagh ne va tema hen ne lu ôron? Ne va lamen sha iyol yam a? Aji mo vo mo mi nyian mo jin ne gari mo se bo ye we. Nenge. Ayo. M wo lian ve vende gbingo m wa ga. Ye orgen vande nan mo complain we ni ye ga, ne mo wan ban ka nyôr a ven ken iyol ya. Ne nan iyol cii. Ba ne kwagh ne lu sha mi ya hen ijiir ne, u ma kwagh môm lu ne. Aluer m shie ve or nan nyôr a ven ken iyol ya, m fa kwagh la nan nam ya. Aluer or ka i wo nan na atumba ya, na nan atumba nan ma. M soo ape ungwan complain môm môm ga. We Blessing, orgen vande nan mo za iyol wou nyian. Ye m shie ve or la a kimbi nyar bee ga, ye u nyôr a we ken iyol wou ne a ishima na ga. Nga la Alhaji wa va lu hen iyol la ga. Nyar ki or la nan, de ne senge mo ga, aluer or la kaa er i wo na atumba ya, na atumba a ma. De eren ne senge mo ga. Mo yem a hen iyol hegen, m ngu duen ha hua, aluer m cin m hide hen, man or la nan complain ha iyol you ga, kwagh u me er a ven a doo ga. We kpa, behe sha, behe sha. Mba shi je mo. Shisha kweli mba shin je mtim, mhalen mliam u. Mom shisha kweli mba shin je mtim. Kai, m sugh ne sha van. Leader, se sugh ne, leader. U man cii je m sugh Aôndo u gbe sha man tar. Gordons. Leader. Ka we je. U suem ki jor yen me tom a tsembelee. M sugh kpishi. Shia. We ka m sugh sha tom wou ne. Kwase ne. Ka Leo ne ga. Me ka Leo ne ga. Madam, shie u yila ha phone, u sound so urgent ya. M ôr ior a mam u va hen. Ôr mo sen, nyi kwagh ku ze hemen a? M sugh leader kpishi, m sugh ne. Wan kwase u a tema hen ne, ka wan u anmgbian wam u kwase. Nahan wen kpa ngu môm ken mbayev kasev mba kwase mbatsav ne yange va kura yem a mi Bini ne. Ase mbu a nyian ya mba nenge a due. A va due se ker, a za yem a mi se ker zan zan se vôr. Se mbu a ve nyian va due ya. Man me da man case ne kpa vanden ngi ha ker iwen ne mba tôvon ijir na a mi ne ve. Nahan er a ve due a due, m kaa mer, me tema a mi ving ga. Ka kwagh la shi m ôr mer, ma m va pase u ya. Un ne, er a yevese shin ape i yem a ve la. A kaa mo je, ne un gba gba tôô un va due ha ya ye. Ka kwagh shon u a hem soon mer ma m va ôr u je la. Ge ya ôr asese ga, i hii u yem se yô, ve shi. Chanita ne mfe, chanita ne tsa, kalita, chanita ne kwafan. Washima ke chanita nyo. Iyô so wase kwase ungwa. Amor we ican ya ijiir la. Wa u mbatsav a tema ne. Awane ya lu yila lam a we. Leader wane a kaa ve se yem a ne va sha Bini. Sasa ne tôô ve China. Leader, kwa ya ta ka ijiir la. Mo lu pa ye yem yevese la. Ya za m er ka Aôndo tsô due a mo ijiir la, leader. Da ya se da nyôr ijiir la ya. Ya ne vese ijiir la se pa ikpan. Isima ônov mba iorov ga nahan. Ne kongo ma mane je, m lu a nenge a mi, leader, m nenge a mi ijiir la. Kai. Ama za nder ijiir la, ve yima zira na shi doo la. Ama ior ikyu i lu ya a vese ya, leader, yange la ka se kwagh doo ga. Ior ior u taxi. Sheke gbe umba umba. Ida ma kwere yen kwa ior u kwa, ior u tav ya, ve ne we ijir mi yô. Dana ônov mba ior mba yan ican. M tema ne fa i ve m lu er ka Aôndo u Sha la. Aôndo u Sha la a hide a mo hen ye. Mba ken se mbagenev ya ve ijiir la, mbagenev ve kpe, leader. Mbagenev sapa. Iyol i ior mbagenev vihi ve ya, ve kpe. Akaa a tsa ior ijiir la, wan mbatsav u a tema ne. A vese un yemen a vese, kwase la nyôr la, kwase ka u se ngu kwase mata. E ga ne pine kwase ne me shi do ka mata er lu kwase ne. Shi do ka vese ka mata shu je, se fa nengen kwagh ga. Akaa a lu ese sha ka mba fon ya un ka ke ka u mba na. Nenge m tema ne er mo lu. Ican er m ya ijiir la cier iyol. Nenge m tema ne mba mo me ikon u, u se ga, leader. Fa ican er m ya ijiir la ya. Fa ican er m ye ijiir la ya. Ko we si ma we si ijiir ikombo. Or kuma la ka izo hundu sha we se za va a mi. Leader yam ityese va a mi. Or la na se wam msorom. Ka vese ga wam kwase vande se ma ye. Una nyôr u gbato. Shi una er men u yô una yô. U ma u un a mem doon ishima shin u ityô u un a mem doon ishima cii nan ngu kpen. Shi se ze hunde. Ga lu mo. Mo mo ku ijiir la mo mo vôr. Yi m tema ga hori yô na due a mo. Ya gan mo gbato, leader. Ican i m ye ijiir la ngi ga. Ican i m ye ijiir la ngi ga. Wan mbatsav u a tema ne ne, mo, Aôndo una punish we. U yem scot-free ga. Ican i m ye ijiir la mo ro ya me fatyô ôron been ga. Fa ka yam ka ki. Cha ijiir ngi a kivi kwa zungul a ya. Ake wa ku ne tema ne. Ko za mo ko za pine mo ma ngô ya na mo we na mo ma ngô ya. Ka gbuno mo ka ke mo ma ngô ya je ne. Mo ngu nenge kwagh ga se kwa. Shi ya kwaghyan u yan ga tsô na mo ya kwagh ijiir la ya. Sa kwase ya na no ya. U nenge lu nenge lu. Ka Aôndo u Sha a due a mo ye. Ina se mba kana u me mough ne. Mba ken se mbagenev mba ken ijiir la. Mba ikômokon ya lu a ve na ne kpa ne fu ôôn ya ngu veren. Igba wase la ngu ken ijiir la. Shi ki gba me ke ki va muro muro we la, shi ki yima we state tu yima ke charigi wo. Charigi ne. Mba ke ja ke cii la ka ve kera ide ide kpaa ga. Mo ya tuma ne lu ôndo sha una dum ga pe mo ka ma kpa ki cii la je la. Washima ke chanita. Hey, leader. Baby, you have no hora ve pue. Ka cii cii la. Aya uri kini ye to yi baby. Te wala tawe mo. Wala ya ya mo bakani. Maka me mo de mo me. Aya iru na wu we mo zaza tolo mo ya we ne lu we leader. Ape ya lu we ne go. Ka chene ye ijira jela. Kai. Ama mkpo ywa. Ure chi twa ho so. Oso oso ko bua wa. Oso ko bua wa. Ke ure bini ke ya leader. Ko ere ne me ya mo go. Chi zwa la. Hen ya. Ugu lo me he. Ugu lo me he. Ko la pitire mo elu we gaga. Wana ma hapu ninga. Chi zwa hen. Wo. Number ikyo. Kai. Kona gba ikyo mba tindi. Ya hiya na ga man lu hiya na hiya. But to make sure ga. Kona yen zan zan to the end. Leader. Ka hanma kwagh u sha tindi ga o. Se youth mba se lu hen. Mo na se yô mba ma se kure kwagh u se veve. Na ga gba ke mba tindi nahan. Izana mi tete. U nenge yuan ni wan ko sina lu mi sha wega. Ya kwagh ya ko cuku. Bam na jijime hanma or cii nan ungwa. Hanma kwagh u ze hemen hen ya, ne mbayev mba cuku ne mba ungwan. Akaa ne ki lu akaa cuku. Ve a da hide hen ya, a hua ikondo, we u zege phone, ngun yaan roba roba, ngun er wig u ka a le a tur shin, shin, shin ikoso shin ne ne. E himan her. Himan her ungwa. Ka akaa a eve, akaa a tuma hen u kpôtô mba a kaa mban ne. Lu tôô i ônov ten je la. Hachi u ne kpaa ka a sar ne. Me mar mama wam ya. U ere ka a gbe u yam mato, shin u yam ma gugu. Ma i lu a nyôr anyom 10 ve. Se mba i geren ka se mba eren akaa na. Ka nyi jimi? U ngô kpa nenge, kôr nen mbayev ne. Kôr nen ve. Shi wa nen ve kwagh. Shi ngô kpa doo doo dugh nen mbayev, za nen da ker nen kwaghyan va nam nen. Anmgbianev se ve gbe saan tsa, ve gbe kpen ken geri tsa. Ka er mbe wer bugh, kwagh a mbo ne, ngun kpe hi tar ne, ngun kpe hi tar ne. Shi ne nyôr nen man ta, her nen tim u ver hii ya hen, or de a bumen ne ga. Ican i tar ne mfe, ican i tar ne tsa, ican i tar. Shima vihim ker dido ro. Shima vihim ker dido. Godons. De mke shima ga. Dida, m fa, m understand. Ba shima sheme. We u lamen kenge taver ga. Kpa i lu wan u ngô ase kwagh nahan, u wan ve ka mimi. Ve kpa mba ungwan. U fa kwagh va vihim ken ungô asev mban ne hingen ya. Ngô kera ngu wan kwagh ga. Ka i guma mba er mba hingen, i guma ma i na tar we hingen. An ye ka nan lu a nyôr anyom 10 ga, mbo hana, mbo hana o. Mba er kasev mbagenev a lu hen ne. Kwase ka nan lu a nyôr anyom 20 ga, nan undu ngô u nan, nan undu ya u ter u nan, nan yem nan da kôr haya ken geri. Mo za ye u hii ya la ngeen yum, mo za ye u mama wan la ngeen yum, ka me hide hen kpa mama pine nahan. Kwase nan tuma, mama ngô la nan tuma nan kenge. I bu u zwa ga. Ka mimi. U za hii ya mbamaren mba nyôron yaven undun mbayev ke won. An ye ka a mough hingen i da tôô ungura i va nyôr a mi hii ya. Mama ka er, ka ana ne? Ka ijende yam, is my casual friend. I tema her i kera tôv i fa from casual friend eva ga. Ayange ahar atar wan a da lu shin bini. Don't be surprised that ngô mbagenev ka ve tindi mbayev mba ve da ker kwaghyan ve va na ve kpaa ye. U mbu je si gene ya, kwase ugen nôngo gbidyen se hera ga. Mumbo. Vese ka i hide mba kasev mba ne ne, se a kôr se hide mi la. Mumbo. Kwase la ka u ne, ka da na tindi se se da hide wa la. Wa wi. Asa u la mo ci u sabo nenge. Packet. Nenge plug ngu no. Ne yila mba nongo atô akaa ne be mi hen sha. Za u ngban u nongo ga. Da sôron iyol. Ican i tar ne mfe, ican i tar ne tsa, ican i tar ne kwaghfan. Wa shima ke ican i tar anyô, shima dong, shima tavera, shima dong anyô, de vôron ke ican i tar ne ga.